I juzaś tōmpie wiesna. No toż mōmy już za pora dni wiesna. Tela, co to je kalyndarzowo wiesna, tak na isto to trza jeszcze na ta richticzko deczko doczkać. Chociŏż bez ôstatnie dni, a i we lutym klara bez dziyń tyż gryfnie ci już blyndowała, ale to niy ma ta wiesna, na kero wszyjske niy poradzōm sie po tyj blank niygryfnyj zimie doczkać. Coby sam jōm prziwołać, wciepna sztrofki, kere napisoł mōj internecowy kamrat Bogdan Dzierżawa, mianowany Utopkym. Prziszła do miasta paniczka wystrojōno, w parkach przisiadła i w ôgrodach, bolerko białe ôblykła, kiecka zielōno, boso je boroczka, nic niy mo na nogach. Sikorka jōm wito: „Widzi pōn, widzi pōn!” A miyndzy astkami lipy sie uwijo szpok i ôdpedzioł: „Widza jōm, widza jōm!” A tako je gryfno bestyjo. Paniczka udowo, że nic niy słyszała, biere sie zarŏz gibko do roboty, kwiŏtki i listki na strōmach powieszała, bo przeca zdōnżyć se do soboty, wiśnie i cześnie nojprzōd uchwyciła, potym gruszki i płōnki paradne, choby mode panie do ślubu przystrojiła, ślub bydzie w niydziela, a potym szlajer spadnie. Już nad strōmami żynioki furgajōm, pszczoły, ćmiele, szmaterloki, drapko te wszyjske kwiŏtki zapylajōm, przeca robotne to sōm chroboki. Fto tak poradził ôzweselić ludzi i do zegrōdek z grabkami posłać? Cołko do życia prziroda ôbudzić, jak je tako paniczka, no przeca wiosna. Gryfne to, prŏwda, i do tego po naszymu. Wiesna, wiesna, niyftorym chopōm wercym, niyftorym babōm zawŏdzŏ tyn fet nasztaplowany, naściubiōny bez zima i sam terŏzki możno taki fal. Chop z babōm powadzili sie jak sto dioskōw, wadzōm sie, wadzōm. Ôn zaśik poszoł ze geltakym, ôna cosik, jesz tam cosik napochała. Lermo na cołki karpyntel. Ôrŏz baba idzie do badencimra, sebliko sie blank do saga, zwyrtła sie tak pora razy przed zdrzadłym ze kożdyj zajty i gŏdŏ: „A dobrze pierōnowi tak, niych mo, co mo”. Ale wiesna to tyż na isto gryfny czas, to tyż tak, co cowiek sie corŏzki barzij zgniły robi, niy chce ze prykola wylazować i take tam. I tu ci je fal, kej cowiek sie cuci z rańca, ôtwiyrŏ polekuśku ślypia i blank nic niy widzi. To znaczy sie, niy je jeszcze mōnter i trza ôd nowa cosik szluknōńć, cosik na ôcucynie. Bali jak gŏdali ô wieśnie: wczas kacyce z żurawiami znaczōm wiesna ze ciepłami. I take ku tymu jeszcze słōweczka Mieczysława Rōmanowskigo. Skąd lecą ptacy? Lecą z daleka, w powietrzu gwarzą radośnie. Czy to już wiosna? Serce jej czeka, śni nieustannie o wiośnie. A furgajōm te ptŏchy, furgajōm, tela co nōm sam już terŏzki mogōm zajś przismycić ta diosecko ptasiŏ grypa. Przismycili kejsik ta diosecko ptasiŏ grypa. A możno to ino mo jakesik mōndroki cosik na wiesna wypokopiōm, coby nŏ sztyjć strachować, bo przeca my sam mieli już roztomajte chorōbska. Te ôd tych zegziołych kalymbōw i take tam insze. A ludzie żyjōm, tela co te wszyjske aptykŏrze nabijajōm kabzy na tych wszyjskich medikamentach, kere sōm tak by tak ô dupa ôstrzajć. Spomiarkowaliście wy, moje roztomiłe, wiela latoś we telewizyji je reklamōw roztomajtych medikamentōw na kucanie, gripa, gorło? Przeca styknie ino kupić te, kere reklamyrujōm, bez jedyn tydziyń i żŏdne ci już nōm tam jakesik doktory niy bydōm przidajne. Prŏwda? Jŏ tam ze mojōm Elzōm po mojij świekrze mōmy jedyn gryfny medikament na cołko niymoc, ale niy byda sam tego gŏdoł, bo musza dować pozōr na ta ustawa ô wychowaniu w trzyźbości. Podwiyl co jeszcze niy wszandy i niy cołki śniyg ze cestōw sie ôstopył, niy ôszmelcowoł, a sam jedyn starzik gzuł kejsik, wiela ino mōg, do autobusa, kery już na haltensteli stoł. Pōnbōczku, Pōnbōczku, coby go jeszcze chyciōł. Pōnbōczku, dej, coby go zgōniōł. Pōnbōczku, dej, dej, coby ôn mie niy pitnōł. Ôrŏz chlast, ôbaluł sie borok i pycholym prasknōł do jarugi, do marasu. Pōnbōczku, a musiołeś mie dichtować, musiołeś mie sztuchać, ja? Ojgyn z Pniokōw.